Ekdom jarot ai de ami elong. Te bekkunore ju ju loge paturu turu. Ami ecche goro ham loge tobak hoite ecche nanakkan hinang hoide amar gorotte je gaj lager ai de, se gaj ami hoja elong. Ba, hamai dilam ilongi ye, aste guri jelloi. Bare ba. Ei gaccho thik age, ibe jat tarumme gaj, samlok siri gajo dokken uju, puro uju, ekdom thir uju ei gaccho. Bohut dol age gaccho ai de. Gaccho ibe juni dangor oi. Ijebe ek lok, di lok, tin lok, ser lok, pach lok. 12 pudi hinang hoide pach lok hom noi pebode gaccho. Puro uju. Ejanye gaj gajaragun ajkal hom degede ai de. Ei gacchun hintu puro dol de ai. Ejanye gaj juni hinang hoide 1000 bane pare, je hono gaj, ecche samba phul gaj ba sakkon gaj ai de, sekke sibe lakhpoti nole crorepoti mone guriba. 1000 juni hintu gaj tanne oi. Lakhpoti do aramse. Ei hamunot, bor bor hamunot jora dena oi ai mor igun. Ei gacchot bare ba, ei so bajbon, bajbon. Ei janye bajbonottun ami ei gacchun habi habi nejelli. Pariba? Sejjon somo, sejjon somo. Gawe nai. So ye, engiri mane, hoda to hoda gajo hamai de. Jo hoito bana more sigon sagon hinang hoide hamun ne jangon lide yo hinang hoide hodok hoito duk. Ta se jagat hinang hoide jara nahi bor bor gajor lok ne janni tara hottoman dukkan obol do. Tobak nanakkan amar ikko proyojon oye ai de. Ama gorani olode ejo concrete noi, building tuli no pari. Ama gorani olode gajor ai, pulli gajor. Ei sate gajor jadi jadi maintain gora pore. Building gor ole do hara maintain gora no pore. Igun lamba lamba. Harakka, igun ekdom do ati. Gela aro hene je se hittu lamba ne hoi, jangura. Chief Minister gorom thagar harakka gele. Bare ba, Bahubali. Te ole ama Bahubali. Ending goran. Dam mot bajibo. Dam ekko ai. Ibe sadaron ekka lamba oye ubottun, no? Enjan. Thik soler. Te ole hoda no jane de, jai hok, hoda no janileo te jotesto idea age. Honne hi hor te aramse catch guri pare manuchun. Te ei poredi aro amar indi hoyekko agon. Amar driver-sse ikkunu nejebogoi gariyan. Ei amar driver-sse. Hello driver. Start de, start. Driver-sse. Are ba. Ekko apatoto ei oboladi aro amar gaj agon. Ei oboladi hoyekko gaj agon, aro sigun ekko load guribong. Jo lagibo hakkon aro. Ajo gonta mulo age mone gorong. Ekkuno anibonge olode gacchun indi side-ottun ubot hoyekko ami stock guri toyei. Indi langellottun pele de ide ai de, hanat guri guri sindi pele de. Jo hom noi. E sante jedokkon song pakka gocche gor no udibo. Sedokkon song hinang hoide gorani tuno pore. Te ama gorani olode apatoto gajo gor. Gajo gorot hinang hoide sate ikkunu next olode boiro season ejer lare lare gurinei. Ei ye so. Igun puro lamba lamba hijeni. Gariyanottun o lamba igun. Ijoranottun hoda bad, main gariyanottun o lamba obak. Ama Bahubali jar lare lare guri. Igun olode ama gajo bebsadarigune tara gacchun lok di dinei jeyonnoi, oi agagun royonne ai. Agaguno royonne hintu sangadik uju uju dol dol gacchun. E, lona sejjon pajjon elo. Ar tutela ode tumi sot pajjon. Ei. Gor na padol? Gor, gor. Gor ai, o, gaj, gaj. Rot toi thoribo ne no, rot toi hongotte pipe poi thoribo ne no thoribo jam. E, hok obo jon ebela side-ot di tulo ikko abatthoto. Inni ebela side-ot di ole nani gom. Ba, iye so garienottun baluttur lamba oyede. Badigun tulo. Ei, ei, so, balutto lamba, garienottun balutto lamba, ei, jai hok, jo chesta gorir. Paribo, aste guri ja puribo de ai. Ittun gariennoi hono hai noi, 9 kilometer moto mane neja puribo gacchun. Se poredi te hinang hoide gorot lungemmoi de ai. Idu jot nahi ecche, iben ama goranottun 9 kilometer moto durot jaran ai de. Ullei do, ullei do. Ullei dadon aro ekko gaj. Chet, chet, chet. Adi ebo. Bare ba. Eni olode gajo ham gotte olode ekka thonok lage. Alsi ole no pare, te heye moj kora oleyo no pare ei hamani gotte ai de. Ei siyotte igun bohut shoktisali manuj lage, boloban lage. Te mui do haje ei hamanittun ekka retire loyong apatoto. Mui ei hamanittun retire judiyo ba longe yo oi ai de. Do hintu do boledi no oleyo hinang hoide holedi donge ai ekka ekka bol mui. Holedi ai. Ei ye bor bor bachuri ejo song jarot hinang hoide pai. Ei bachuriun, mui ole bachuri prai peyong balukkun ekku. Ei, hodukkun bachuri peyong so. Igun bekkun ja thogeyonge mui. Tara ei hamani gotte. Tara ei hamani gotte, mui ole mure mure bana bachuri thogeyonge ei. Thik age, sibe ekkere jogar oide adjust full. Te aro, aro ek lok. Aro ek kota nani age de, o. Oni ek kota aro. Te aro oi ekko mora agede sibe nejele purelong. Te sorbomot ekko, dibe, tinno, serbo, paccho, sobo, satto, sibe sumotto attobo. Atte atte gurinei hinang hoide amar hamani pure jelloi lare gurinei. Ei poredi jebong aro ada podot hiju ekka age amar. Ibe last dokken amar lokko ubo do sigon sibe padol se dijone ojinon. Te jo hom noi. Engiri mane jinenan hom noi. Jo, hebo ne na hebo si? Jogar oye, ha? Ei jabe do hamani jo doge doge jai nei. Indi uguredi agonne olode dibe. Tinno. Saribo, aro ui do igun pele oi, obo oi ne noi ni lare lare guri. Ei, ibe hintu judiyo ba benga oleyo, ibe olode ham noi, ibe bana thok ijebe dibonge thok. Ui, undi iyen do akkol. Ei. Ibe mora hintu. Ata sittun loi gom mui gottu. Ui, goram tuli pore. Ele hoda no jane, jai hok, jor hocche munisor bo. Tai jaba pura long first chance-ot, aro ek lok age, sibe bagi age, sibe ano gojo.